Tâm Rôm sĭt a rông. Dăn a thuê răk. Kô ma ê sai oi măt a. Dăn a mê ê dăn. Tâm Rôm, Rôm kô 5, rông 12 trôi 15 nê. Pô ri yor du huê bunuyh nau tih lăp jêh tâm neh ntu, jêh ri yor nau tih geh nau khĭt. Pô nây yơh nau khĭt tât ma lĕ rngôch bunuyh, yorlah lĕ rngôch bunuyh tih jêh. Yorlah lor ê geh nau vay, geh jêh nau tih tâm neh ntu. Ƀiălah bu mâu kơp tih ôh, tơlah mâu geh nau vay. Ƀiălah ntơm bơh Y-Ađam tât ta Y-Môis, nau khĭt chiă uănh, nđâp ma phung mâu geh nau tih tâm ban ma Y-Ađam, nơm nây jêng nau tâm ntĭt ma nơm mra văch. Ƀiălah nau ăn dơm dam mâu di tâm ban ma nau tih ôh. Yor nau tih du huê âk bunuyh geh văch khât jêh. Rlau lơn ma nau nây lĕ nau Brah Ndu yô̆, jêh ri nau ăn tâm nau yô̆ lŏ tâm bơh du huê Yêsu Krist mra ăn ma âk bunuyh êng tâm ban lĕ. Tâm he tât ndrel, he răk rong tâm. Nô he saơ bơh. He ngrăng Mi ro, nau he, nau Mi, nau Yuăn. He răk ngoai bơh văch. For until the law sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Nau Yuăn nê. Vì tội lỗi đã có trong thế gian trước khi có luật pháp, nhưng khi chưa có luật pháp thì tội lỗi không được kể đến. Amen. Dăn nô he gŭ. Jêng lah ê bôk he ăp uănh tâm ôi a, jêng lah nau tih lĕ geh lor ta neh ntu. Jêng lah he ăp uănh jêh. Jêng lah đề tài hôm nay là tội lỗi đã có trước trong thế gian. Jêh ri mâu ŭch lah ê nau tih a, he lah mâu hŏ he lah ta kon bunuyh he ôh. Yor ri nau tih a, păng lĕ ơm geh hŏ ta neh ntu a. Yorlah Lucifer nê, jêng lah thiên sứ trưởng, păng geh nau tâm ma dâng đah Brah Ndu. Tâm ƀon rnăch Brah Ndu tâm thiên đàng. Jêh ri he saơ tâm Lucifer a, păng geh nau he lah păng dơi chiă uănh, chiă uănh jêh ri lĕ rngôch thiên sứ tâm thiên đàng. Păng jêh ri gai, jêh ri về âm nhạc. Păng jêng lah trưởng âm nhạc, păng dơi gai tâm rnê ma Brah Ndu. Ƀiălah păng mâm ƀư Yuăn jêh lah nê kiêu ngạo, khoe khoang, jêng lah n'hao êng nơm. Jêh ri mâm ƀư păng ŭch, jêh ri păng nơm jêng ƀư Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu saơ jêh ri păng gŭ tâm ma dâng, jêh đah Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu jêh ntŭk păng gŭ ta neh ntu a. Yor ri mâu đê̆ ôh jêh ri jêng lah phung i thiên sứ tĭng jêh Lucifer a. Mâu geh đê̆ ôh, một phần ba lah he lah dŭt âk ngăn. Geh mưn rbăn tĭng thiên sứ a. Tâm Lucifer. Yor ri Brah Ndu kơp khân păng jêng lah mâu hôm ôh kơp i lah thiên sứ. Brah Ndu kơp khân păng lah Brah Mhĭk. Brah Mhĭk, i nơm tâm ma dâng đah Brah Ndu. Brah Mhĭk nê jêng lah he lah ý nghĩa păng mâu hôm geh ndơ ueh. Păng mâu hôm geh ndơ ueh. Tâm păng mâu hôm geh nau yô̆ nau rŏng. Tâm păng mâu hôm geh. Nau kan păng knŏng lah ƀư ŭch rai kon bunuyh, jêh ri ŭch nkhât kon bunuyh bơh nau kan păng. Jêh ri Brah Ndu ntŭk khân păng ta neh ntu a, khân păng âk ngăn. Thì thiên sứ jêh ri tĭng Lucifer âk nê, một phần ba. Yor ri he uănh jêh ri, jêng lah tia jêng he saơ khlay jêh ri nau Brah Ndu uănh kah he tia. He uănh jêh ri tâm gơnh ngoai tâm ban nơh. Pô ri, yor du huê bunuyh nau tih lăp jêh tâm neh ntu, jêh ri yor nau tih geh nau khât. Tă bơh nau tih mơ geh nau khât. Tơlah he mâu geh nau tih kơt Ađam, Êva, tơlah khân păng mâu geh nau tih, khân păng mâu geh nau khât. Tâm ban nơh, tă bơh bri he, ta bri jêng lah geh nau khât, yor bơh nau tih. Pô nây yơh nau khât tât ma lĕ rngôch bunuyh, yorlah lĕ rngôch bunuyh tih jêh. Yor ri he saơ lĕ rngôch kon bunuyh, păng kơp tih jêh, Brah Ndu kơp tih. Yor ri he saơ ta neh, he geh ta neh ntu, păng nau tih lĕ ơm geh. Mâm ƀư Brah Ndu jêh ăn jêh ri Ađam Êva tâm n'gar, tâm he lah vườn Êđen nê. Khân păng tâm nau mâu geh nau tih. Jêng tâm geh tâm n'gar Êđen nê geh jêng luật pháp, luật pháp Brah Ndu ăn. Ƀiălah lĕ Brah Ndu mbơh hŏm tâm khân păng. Jêh geh du tâm play, tâm play jêh ri gĭt nau ueh, gĭt nau mhĭk. Nê jêng du tâm play. Jêh ri Brah Ndu ntĭnh, tâm play a khân may mâu dơi sa. Tơlah khân may sa, khân may khât. Tâm play a gĭt nau, jêh ri nau ueh, jêh ri nau mhĭk. Jêh ri lĕ Brah Ndu mbơh, jêh ri tơl Brah Ndu rhăk njêng Ađam Êva ta nê, Brah Ndu uănh kon bunuyh he, mâu lah tông bâr mâu lah mâu. Brah Ndu uănh kon bunuyh he. Ƀiălah du huê jêh ri Ađam, jêng tông Brah Ndu, ƀiălah Êva păng mâm ƀư. Tay saơ play nê lah, ăp ôi ta jâng gŭ nê lah. Ăp ôi mâm ndơ ƀư play nê lah. Brah Ndu mâu ăn sa. Ăp ôi saơ play nê lĕ dŭt ueh đŏng. Lah sa păng kah đŏng. Ƀiălah mâm ndơ ƀư Brah Ndu mâu ŭch ăn sa. Ƀiălah nơm i nsŭk lĕ geh hŏm ta neh ntu. Ƀiălah ta bơh he nơm ŭch đŏng ri mơ du huê a nsŭk. Brah mhĭk i nsŭk. Yor ta bơh he nơm hành động. Mâu geh ôh lah he lah nau tih he lah trô thưa mâu brah mhĭk a ti, mâu geh kơt ri. Ta bơh he nơm ƀư jêh ri mơ brah mhĭk păng trô. Jêh ri gâp saơ tâm Việt Nam, play Bunong he tâm lơh ta Yuăn. Tâm Jrai tâm sa. Tŭk du huê ri. Lơh rui ya. Jêh play du huê ri lơh ngăn ta Yuăn. Tơl ta Yuăn plơ̆ ta mâm ƀư. Jêng lah mâm ƀư ŭnh ah ba. Tơl ta pă jâng pă ti ba. Bŏk ma Yuăn jêh ƀư jêh ri. Jêh ri he saơ tia ta bơh he nơm, ta lĕ he nơm mâu geh control he nơm. Lĕ ndơ jêng ta bơh he nơm plan, he nơm ŭch. Jêh ri he saơ nau tih tia păng lĕ ơm geh. Ê hŏ Brah Ndu lah njêng neh ntu nau tih. Jêng mâm ƀư Lucifer a, jêng lah păng lĕ nau tih păng gŭ ta neh ntu a. Păng chiă uănh ta neh ntu a. Jêh păng bĭt gai kon bunuyh. Tơlah kon bunuyh he jêng ma Brah Ndu, jêh ri păng mâu dơi bĭt gai. Tơlah kon bunuyh he mâu jêng ma Brah Ndu, păng dơi gai. Păng dơi ntŭk ndrel păng a ti. Jêh ri he saơ tia jêng he saơ khlay jêh ri nau Brah Ndu jêh ri ŭch nti. Jêh tâm he tâm ban, tâm phung chroh he. Tâm ban đŏng ta nau Yuăn, tâm ban đŏng lah: Cho nên, như bởi một người mà tội lỗi đã vào trong thế gian, và bởi tội lỗi mà có sự chết. Jêh ri he saơ ta bơh nau tih mơ geh nau khât. Nau khât ta bơh Ađam trih he bri. Kăl e jêng lah phung chroh he kăl e rêh jŏ năm nây, 800 năm, 900 năm. Jêng he bri, mâu dơi geh rêh kơt ri. Yor lah mâm ƀư he mâu dơi geh nau rêh kơt ri, yor he ăp ƀư nau tih. Jêng nau rêh he kleh jêng. Păng hôm jŏ. Có khi rêh nê 30 năm, 40 năm. Bri lah păng 60 năm, lah bu rai nê, he saơ ta ri tâm nau rêh, hôm geh jŏ kơt phung kăl e. Yor lah nau tih nây păng hao pit. Kon bunuyh he luôn luôn lah ŭch jêh ri ƀư nau tih, ƀư nau mĭn mhĭk, jêh ri nuih n'hâm mhĭk dơm. Yor ri geh nau khât. Păng ŭch joi nau ueh. Brah Ndu ăn jêh ri kon bunuyh he jêng păng ăn nau ueh, nau mhĭk. Jêng păng đă he nau chăch. Ƀiălah kon bunuyh he chăch ndơ i mhĭk, chăch ndơ tâm lăng tâm jrel, chăch ndơ tâm mưch tâm mot, chăch ndơ êng khah mpôl. Nây kon bunuyh he chăch. Mâu geh chăch i nau tâm lăng lăp ôh. Jêh ri mâu geh chăch i nau i rŏng Brah Ndu. Jêng lah chăch ndơ i kơt rêh dơm. He saơ tâm neh ntu bri mâm ƀư. Kon bunuyh he nar aơ tâm ban lah đeo đuổi về tiền bạc, về vật chất dơm. Tơlah he tĭng nau i nây jêng he rŏng nau tâm lăng lăp. He rŏng, jêng he ŭch tâm nau prăk dơm. Jêng he rŏng tâm nau relationship tâm Brah Ndu. Jêng he rŏng tâm nau i joi Brah Ndu. He trih, có khi he chuêl mbơh sơm, chuêl nau rƀŭn. Jêng mâu geh nau răng ma Brah Ndu ngơi, he joi i ndơ ta neh ntu a. Trih he chuêl. Yor ri he tĭng ndơ nây jêng ndơ nây ƀư he nau tih. Ndơ nây nuih kuôn he, jêh he ngai Brah Ndu, jêh ri he hăn tâm nau tih. Yor ri he saơ ta jêng lah tơlah mâu geh nau tih, mâu geh nau khât. Yor ri he saơ tâm Brah Ndu, bŏ ŭch nkah ta jêng jru, jêng khlay ngăn. Yor ri he plơ̆ tâm Sáng Thế Ký là Giê-hô-va Đức Chúa Trời truyền phán với con người rằng: Con được tự do ăn hoa quả các thứ cây trong vườn, nhưng về trái cây, về trái của cây biết điều thiện và điều ác, thì con không được ăn, vì ngày nào con ăn trái cây đó, chắc chắn con sẽ chết. Yor ri he saơ Brah Ndu ntĭnh ta jêng lah rah vah ngăn. Nhưng cây biết điều thiện và điều ác. Ta nây geh tâm play có cây sự sống đời đời, geh đŏng. Yor ri he saơ ta jêng lah Brah Ndu lah rah vah ngăn. Brah Ndu ntĭnh jêh ri ma kon bunuyh he, ma Ađam bunuyh he. Ƀiălah mâm ƀư Brah Ndu joi jêh ri tâm Kinh Thánh păng lah: Gâp joi lĕ rngôch bu ur, păng lah mâu geh du huê sŏng. Ƀiălah Gâp joi lĕ rngôch bu klô ta neh ntu, knŏng du huê. Păng lah du huê dâng bu klô geh sŏng. Brah Ndu joi, knŏng du huê dâng bu klô, du huê dâng geh sŏng. Yor ri he saơ ta Brah Ndu nkah ma kon bunuyh he rah vah. Tâm ban lah kơt he ma nkah oh kon he nê. Kơt lah lơi dâng uănh pêh, lơi dâng uănh ŭnh nê. Kơt nê Brah Ndu nkah kơt nê. Ƀiălah mâm ƀư nau he uănh nau.